Keridos amigos, en primero de muevo vos vo suetar una anyada mueva dulse i klara, komo dizimos, kon salud kumplida para todos. I despues tambien vos kero invitar al enkontro de Alhad, de este Alhad, ke sera el primer enkontro del anyo 5786. No se, kreo ke es un siman bueno porke va a ser un enkontro maraviyozo kon una musafira muy, muy valutoza, una musafira sefaradi de orijin, de famiya de Bulgaria, ke es una autora muy, muy famoza, ke sus livros fueron traduzidos a munchas lenguas i ke inkorpora el ladino de su kaza en sus livros en kastelyano, en algunos livros i sovre todo en poezia. Vos va a agradar no solo la lavor, la konversasion ke vamos a tener, ma tambien vos va a agradar esta persona si no la konosesh, ke es mi amiga Miriam Moscona de Meksiko. Me parese un empesijo maraviya para el anyo bueno. Despues seguro ya vamos a tener noche de djueves, ke es mierkoles a la noche, empesa Kipur. En inglez dizen Yom Kipur, mozotros dizimos solo Kipur, no? O dia de Kipur, ma es el dia. En todo kazo, aresivido i arespondido ke sega muestro tanit i segan todas muestras orasiones i ke muestros dezeos se realizen para todos. I Shabat Shalom entre mientes, kon muncha amistad.